Olgeta tude, and thank you very much lo yupela olgeta joinim mi lo dispela toktok bilong yumi lo tunait. Mi amamas tru. Mi amamas tru olsem planti bilong yupela i salim tok save olsem bai yumi toktok tunait, na mi amamas tru long welkamim yupela gen. Mi save olsem planti lain manmeri long kantri bilong yumi na ausait long kantri bilong yumi tu wok long harim, so bai mi toktok long tok Inglis. Tasol mi laik tok tenkyu tru long yupela olgeta, olsem yupela i patient liklik long last few months, olsem Krismas kam i kam inap nau. Palamen i no sindaun, so mi no kisim taim long eksplenim planti ol samting i kamap insait long kantri long dispela toktok program bilong yumi. But over the next few weeks and months, bai mi kamap active liklik long eksplenim sampela ol wok long kamap. So tenkyu tru na gutnait long yupela olgeta. Firstly, sampela samting wok long kamap long kantri. Mi save olsem planti kwesten i kam long kamap long sait bilong we wanpela bikpela kes bilong yumi long kantri i wok long apia long kot, long National Court insait long Waigani. Em dispela issue bilong Paraka kes na planti kwesten tru tu i kam insait long yumi. So bai mi yus toktok long tok Inglis na eksplen liklik. For this particular case, I just want to inform all our followers right throughout the country that I know that it has generated a great interest for many, many years. Just that the court is before the National Court, I am limited in what I can say in this program tonight. But let me explain it to you in a nutshell that this is the situation. Paraka case, I am personally very happy to appear before the court to explain the decisions that my government made when we were in government, and to explain the alleged involvement of myself in this particular case and the payments that were made to Paraka Lawyers, and how the case is now traveling before the National Court today. I'm sure that many of you are fully aware of the witnesses that are appearing before the court case. If I am called to appear, I have not been notified yet, but I am willing and gladly will appear any day, any time. So that's the first thing I want to say. In 2011, when we took over government, one of the first major decisions the government made at that time, and when I appointed Honorable Kerenga Kua, member for Sinasina-Yongomugl, as Attorney General, one of the first decisions was to review Paraka's involvement as the lawyer representing the state in many cases throughout the country. While we were reviewing that, I instructed and the cabinet instructed, and the government was in general agreement that bai yumi kanselim dispela involvement bilong dispela law firm. So we initiated the dismissal of the arrangements between government and Paraka Lawyers in 2011, just after we took government, and knowing very well that the Paraka Lawyers were appointed by the previous government for many, many years prior to us coming to government in 2011. And we were already aware of the complaints that were being made and the huge amounts of legal fees that were being paid without much scrutiny and much clearance. After that, we cancelled the contracts, and of course, some of the claims that were being floating around were for previous work that was done by this law firm under the then government. I personally have told most of our ministers that were responsible for these payments that under no circumstances, without proper clearance, that this should be paid. Unfortunately, along the way, when we tried to address this issue, a letter, a single letter, a single letter was found to have been written by my office, signed by me, and sent to the finance secretary to try and help this particular payment being made. Well, I have denied that that particular letter came from our office or it was signed by me. The signature appears to be mine, but I'm willing to go to court to address that issue, and I'm prepared to try and make sure that it is addressed once and for all. I have been summoned and appeared in courts, and I've appeared in various litigations before. The decisions are public record for them to see. But I can tell the nation in no uncertain terms. One, I have absolutely no, zero dealings with Paraka Lawyers or Paraka, Mr. Paraka himself. I have never met him. I've never had discussions with him. And secondly, I can put on record here tonight that I have never given any single instruction to anybody, including my ministers, to make payments to Paraka Lawyers. Now, this can be tested in court, and I know some of the social media sort of commentators are out there trying to make commentary, running commentary on this. Please make sure that you have the right evidence before you say things. I can easily drag each and every one of those commentators to court and defame them and sue them under the cyber security, cyber laws. But listen, it serves no purpose. I respect freedom of speech, but please let us do it with a little bit of respect, not only for yourself, but for the general public and everyone else who are involved in this situation. But again, let me say, let the courts conclude, and I am very happy that the truth will finally come out. I also want to inform our country that it was our government, because of this kind of payments and this kind of contracts that were done in the past, not only the previous governments, but in some instances our own government, were entering, departments and ministries were entering into arrangements that were not cleared properly. We were the ones who initiated the Independent Commission of Anti-Corruption Commission and the work that was done. It was started by Honorable Kerenga Kua as Attorney General in our government and finished by the Honorable David Steven when he was Attorney General. We put it to Parliament. We had the first reading passed by Parliament, almost unanimously. And the last reading was done by the Marape government because between then the Marape government came into power. But I can say the bulk of the work on this particular act was done by our government. Unfortunately, we are not seeing this particular act being implemented in its totality because, one, was the current government, many of the leaders who are there and many of the bureaucrats who are in those positions were never party and they didn't have their heart into this particular legislation. So it is obviously impossible for them to fully implement the bill. That is a huge concern, and ICAC needs to be operational. But as I said before, today we can see a lot of people, leaders, politicians, and anti-corruption fighters who are out there standing on the top of the hill, yelling and screaming and shouting that, you know, they are pretending to be the righteous and trying to fight corruption in our country. Let me say this in no uncertain term, that many of these people are the leading corrupt people in this country. They pretend and hide behind these glorified statements and so-called upright citizenship behavior that they portray in public. But really, if you go and dig far enough, you will see what sort of people they are. So, in the case of Paraka case, I have total confidence and belief in our judiciary. I have total confidence in the judges that are hearing the case, and I'm certain that they will make the right decisions for the public interest. It certainly is misuse of public funds, and people who are responsible, whether it be in my government or in our leaders or including myself, if we are responsible, we need to be able to be held accountable. And I am prepared and willing to do that anytime. So, olsem mi toktok ya, em yumi lusim long dispela hap, larim samting i stap long kot, so yumi lusim. The other issue mi laik toktok long en, em long politiks long kantri bilong yumi. Mi stap klostu nau long palamen 25 years nau. Dispela em 5-pela yia bai wokim 25 years. But, and after spending 25 years in parliament, I see that the parliamentary democracy has been now hijacked by the executive government. In our system of governments, there are three levels, three independent arms of government. One is the executive government that is run by Prime Minister, and one is the parliamentary arm that is run by the Speaker, and of course the judiciary run by the Chief Justice. Today, unfortunately, you can see that the parliamentary system is hijacked by the executive government. So the parliament has now become voiceless. Voiceless because planti bilong ol leaders bilong yumi, mi no inap kolim nem bilong ol, but yu save, yumi olgeta stap long kantri, yumi save long yumi olgeta wan wan, mi yet tu, olgeta lain bilong yumi stap lida man bilong yumi long kantri nau. Mipela save yumi olgeta wanem kain man, i no samting bilong yumi haitim. But they are becoming voiceless, we olsem Prime Minister today, asde em raitim pas i go long text i go long olgeta members bilong palamen, ol ministers bilong en, na tokim olgeta olsem ol i mas kam na sapotim section 145. Dispela toksave i go long ol, em min olsem, yu save, sapos ol i no wokim decision long conscience bilong ol. Because whatever laws that we are passing is not for the benefit, it should not be for the benefit of one person in the country. It must be for the benefit of the entire population, our people and our country. Em ol laws are passed for the purposes of that. Na tru tru, olsem mipela traim long senisim section 145 bipo tu. Na mipela, ol i karim mipela go long kot, na taim kot i rijektim dispela changes, mipela i amamas na mipela tok, em orait. Yumi rispektim ol lo ol papa bilong yumi, ol founders bilong kantri bilong yumi pasim, em long wisdom bilong ol, ol i putim dispela provision, because this particular provision of section 145 is a special motion. It's the only motion. You can pass any other motion on the floor of parliament as you see fit. But this is the only one that is mentioned specifically in the constitution of our country. So mi no ting ol lapun bilong yumi, ol papa bilong yumi, ol i no tingting na ol putim dispela provision i go insait. They wanted the parliamentary system, the executive government to be accountable to the parliamentary system. So taim nau yumi lukim olsem executive gavman em i tekim full control long palamen, husat bai sekim praim minista? Husat bai sekim ol ministers na departments na gavman wok bilong ol? Olsem na mi tok, parliament has now become voiceless. Em min olsem, i luk olsem mipela i no representim ol manmeri bilong kantri bilong yumi. Mipela i go tingting long ol mekim sua olsem yumi kisim ol funds bilong yumi, yumi tingting long ol projects bilong yumi, yumi tingting long lukautim posisen bilong yumi, na yumi lus tingting long ol manmeri na kantri bilong yumi. So today's passing of section 145, tru tru em bai go bek long kot. But i luk olsem planti memba bilong yumi ol pret tumas, bikos ol laik protektim ol dispela samting mi toktok long en. So, na mi sori olsem yumi lusim vois bilong yumi tude long palamen, em wanpela de we bai yumi go long kot, na kot ken wokim disisen. Wanem kain disisen ol wokim, bai yumi rispektim, but mi no ting olsem ol lain bilong yumi i gat narapela we sapos ol i lukim olsem gavman i go bagarap, hau bai ol i senisim? When a leader of a country knows that our population and our people do not want him to remain in office, how do you remove him? Na dispela lida em i les long luksave long toktok na feelings na belhevi bilong ol manmeri, na em i les long risain, hau na bai yu save olsem dispela man bai wokim gutpela wok? Nau yumi lukim kantri bilong yumi i gat planti hevi i stap insait long kantri bilong yumi. Na mi laik tok olsem, em yumi first thing em yumi wokim dispela kain pasin em i no rait, section 145. Mi tok pinis, kantri bilong yumi gat planti problem. Narapela lo ol i pasim tude, em i lo bilong yumi kolim yumi yet wanpela Kristen nesen. Mi no save long wanem hap long Baibel God i tok olsem, yu mas wokim wanpela lo, so that yu mas i gat bilip long mi. Mi no save go na ritim Baibel, na kolim Baibel ves, na lotu, na klostu klostu na wokim dispela, olsem sampela bilong mipela, mipela i sinman. So mipela save long mak bilong we yumi ken toktok long dispela kain ol wok bilong Bikman bilong yumi. But mi no lukim wanpela lo insait long Baibel, o mi no harim wanpela toksave insait long Baibel olsem wanpela kantri o wanpela lida mas go na wokim wanpela lo long fosim ol manmeri o fosim bilip bilong wan wan man. Na tu, mi lukim olsem ol founders bilong kantri bilong yumi, founders bilong kantri bilong yumi tok olsem, mipela em God-loving kantri, na ol wokim dispela ol declaration na preamble insait long konstitusen bilong yumi pinis. I no min olsem bai yumi go na putim wanpela spesifik lo. So mi yet mi ting olsem, mipela i no nidim lo long kamap olsem yumi bilip manmeri. Na yu luksave olsem, taim yu laik yusim lo long fosim yu yet olsem yu Kristen man. Na yu laik olsem konfemim yu yet long taim yu go toktok olsem, lo wokim na mi kamap Kristen man, na nau mi ken kolim Baibel ves na karim Baibel raun na kamap olsem pasta. So mi ting olsem, em dispela kain ol man mi tok pinis ya, ol sanap antap long maunten, na ol singaut na tok olsem, "Ei, lukim mi, mi Kristen man i stap." Em i no nid long dispela. Bilip bilong ol manmeri na relationship bilong ol manmeri wantaim God bilong ol, em bilip bilong ol. Ol mas go long lotu, long haus lotu, long sindaun wantaim ol manmeri na toktok long dispela we bilong Kristen pasin, em narapela we long wokim. So, mi ting olsem yumi wokim traipela mistek tude. I no min olsem mi no bilip long God bilong yumi. Nogat. I no min olsem mi go na joinim narapela religion o grup o samting. Nogat. Mi mas respektim dispela freedom bilong toktok na freedom bilong bilip, olsem ol papa bilong yumi, taim ol i foundim kantri bilong yumi, ol i deklerim long konstitusen long en, mi mas respektim dispela. Na em, yu save, em ol tu ol bilipman ol i wokim dispela kain toktok na fomim dispela konstitusen bilong yumi. I no ol narapela man, ol bilipman. So mi save olsem, taim yu lukim olsem former priest, Father John Momis, former president bilong Bougainville, em olsem papa bilong konstitusen bilong yumi. Em ol man i go pas long fomim dispela, karim dispela konstitusen i kam insait. Ol save na ol i fomim dispela ol samting, na yumi man, yumi yet kleimim olsem mi Kristen man, so luksave long mi. Ol dispela man nau tasol yumi senisim dispela konstitusen tude. So again, mi ting em rong, so bai yumi long opposition, mi laik toksave olsem, bai yumi karim dispela tupela lo ya i go long kot long yumi traim na yumi askim kot long interpretim whether dispela em inap o i no inap, o whether konstitusen em provaidim pinis o i no inap. Ating nau yu mas lukluk long dispela we. Mi save olsem em tupela lo yumi pasim tude. But long sait bilong politiks, mi laik tok olsem, yumi luksave olsem, kot kes bilong section 145 na mosen taim yumi laik tromoi mosen long en ya, em i no ol lain long private members committee long insait long palamen, em olgeta em ol members bilong Pangu Pati tasol i stap insait long dispela komiti. Na em ol i go na ol yet wokim disisen, i no bipartisan committee o i no ol narapela memba i stap, olgeta members bilong Pangu Pati. So mi laik toksave olsem, em i no wanpela bilip we ol i bilip long en na ol i wokim disisen long rait we. So mipela nau testim long kot, so yumi larim kot i pinisim dispela kot, bai yumi lukluk long also selensim dispela lo ol i pasim tude long en. So nau yumi toktok long sampela challenges i stap insait long kantri bilong yumi. Mi laik tok olsem, ekonomi bilong yumi, bai yu harim Treasurer wantaim Prime Minister tupela wok long tok olsem, yumi dabolim GDP bilong yumi, GDP em gro, tasol mi sa tok bipo, GDP em gro tasol mi no lukim dispela growth i go na helpim ol manmeri. Mi no lukim olsem em helpim ol manmeri long reducing cost of living, olsem prais bilong kaikai na prais bilong pawa na prais bilong wara na prais bilong services, ol save tok services, goods and services, prais bilong ol dispela samting wok long go antap yet. Em no kam daun bikos ekonomi wok long gro. Em wan. Na tu, long sait bilong taim ekonomi gro, em bai yu mas gat inap mani long baim ol bil bilong yu. Tasol nau yumi go long pasin we yumi wok long boroim mani. Pasin we yumi boroim mani na klostu olsem nau, yumi bai, bipo long 2027, mi gat bilip olsem bai yumi abrusim 70 billion na i go klostu long 80 billion kina. Long loan bai yumi gat dinau long ol lain ausait long kantri bilong yumi na insait long kantri bilong yumi. Loan long central bank, wantaim ol kantri olsem IMF, World Bank, ADB, Australian government, Exim Banks, em ol dispela lain ya, dispela kain loan i stap. So taim yu asesim ol dispela loan, ol i kisim loan long baim bil tasol. Ol i no baim loan long wokim ol infrastructure na helpim ol sectors of the economy, olsem agriculture, o tourism, o forestry, o fisheries, long strongim ol dispela bisnis long mekim mani na yu ken baim loan ya i go bek. Ol i wok long kisim loan nating nating na baim bil nating nating. Na dispela loan ol i kisim ya traipela na klostu olsem over 30 billion ol i kisim. Em long 6-pela yia tasol. Bipo long klostu olsem 43-pela yia, klostu olsem 43-pela yia, mipela i gat loan olsem 30 billion. Nau long 6-pela yia tasol, yumi kisim narapela 30 billion. Na olsem na IMF wok long kam insait. IMF lukim olsem, o, luk olsem ekonomi em wok long kisim sampela hevi liklik. So when IMF comes in, em save go long ol kantri i gat problem long en. Ol no save go long ol kantri i no gat problem na tok, "O, kam, mi laik givim yu loan." Nogat. Ol i go long ol kantri i gat problem long en tasol. So yumi mas admitim olsem PNG i gat problem. Olsem na IMF i kam stap long hia. IMF i kam stap long hia taim, ol i givim loan taim, ol i putim sampela strikpela, strikpela kondisen. Wanpela bilong ol, em ol tok long karim teks bilong ol manmeri mas i go antap. Em kondisen blo loan ya. Taim yumi ol manmeri tu laik go kisim loan lo bank, lo BSP o lo Westpac o lo ANZ o lo Credit Bank o Kina Bank, bai yu lukim olsem em ol kondisen bai ol givim yu, tok, "Oke, mipla bai givim yu mani tasol mipla laikim security olsem, yu mas wokim displa kain we," nau bai ol i givim yu mani. Em wankain pasin IMF i wokim lo gavman blo yumi. So taim IMF putim ol kondisen olsem, nau takis mas go antap, yu mas senisim sampla pasin blo menesim currency blo yumi, currency blo yumi, yumi mas devaluim i go daun. So yumi wok lo traim lo wokim ol displa kondisen na mitim ol displa kondisen nau. So when IMF puts those conditions, em i putim hevi i kam insait lo population. So nau yu lukim, over the last few years, consistently our currency has been devaluing. It has been allowed to devalue. So without thinking, one day bai yumi wake up na tok, "O, currency blo yumi nau stap lo displa level." Bikos ol i wok lo deliberately larim displa value blo en i go daun. Tasol planti samting yumi kaikai long en lo stoa na olgeta rais na ol displa samting yumi wok lo kaikai ya, em yumi no groim lo PNG. Yumi wok lo importim tasol. So taim value blo kina i go daun taim, em bai yumi baim moa ya, bikos ol narapla hap ya ol salim lo kantri lo value blo US dollar o lo Australian dollar. Na displa dollar blo ol ya i no go daun olsem kina i go daun, em i stap strong yet. Olsem na taim kina blo yumi go daun, yumi baim moa i go yet. So em lo displa as, planti prais blo olgeta samting wok lo go antap. Yu laik baim kar, o yu laik baim haus, o yu laik baim stoa kaikai, olgeta prais wok lo go antap. Em min olsem yumi gat bikpla problem i stap. Na tu, gavman tu wok lo boroim moa mani, na olgeta mani gavman wokim long en tu i go lo baim interest, i go lo baim interest. Lo ating gavman blo Marape nau i gat top tri payments ol sa wokim lo wan wan yia. Wanpla blo ol em interest payments tasol. Em i nau kisim bikpla portion blo budget blo yumi. Mi ting olsem, bai mi no kotim figures, mi ting olsem displa interest payment em i winim mani yumi spendim lo health, mani yumi spendim long education, na mani yumi spendim lo law and order. Ol dispela tripela ki samting inap long lukautim population na ol manmeri long en ya. Nau interest payment i abrusim olgeta dispela mani yumi save allocatim long ol dispela sectors. Na dispela em very serious concern, bikos nau yu go long haus sik, yu no inap long kisim gutpla service. Marasin i no stap, ol dokta i no stap, haus sik i pas na stap sampla taim. Ol skul tu, planti ol pikinini nau pinis lo belo, sampla taim lo 2 o'clock na go lo haus hariap, bikos ol i gat hevi lo mani na funding, ol displa samting. Lo law and order, yu lukim planti hap lo kantri, law and order breakdown, na planti man husat i wokim planti hevi lo community, ol i no wok lo kisim sampla luksave we ol i ken go na fesim lo na ol i ken go lo kalabus lo displa hevi ol i wokim insait lo community. So sampla ol displa samting em related to each other. So IMF mi sa tok pinis bipo ya. Planti hap lo kantri, lo world, ol sa go long en ya, ol sa bagarapim kantri na mi no save wanem kain tok ples bai mi wokim na ol manmeri na ol leaders blo yumi bai understandim. Sapos ol i les lo harim toktok blo mi, plis go na ritim sampla pepa na blo economic papers around the world na bai yu understandim ol wanem kain wok displa IMF sa wokim na sa bagarapim ol kantri ya. So displa ol lain i kam lo IMF tu wokim kain kain kusai toktok ya, em i no tru lo halivim yumi. Ol i laikim yumi mas contractim, yu mas devaluim kina blo yumi, putim planti takis go antap, so more and more burden will come to our, na kantri bai i go bagarap yet until such time mipla i no inap lo baim dinau i go bek. Em pasin blo politiks, blo world politiks na ol samting ya. Em displa kain ol pasin wok lo come in play, but ol lain blo yumi na ol lain i go pas lo gavman blo yumi, ol i ting olsem, nogat, em ol lain ya i kam lo halivim yumi. Em ol man lo Inglis ol sa tok, em nogat wanpla free lunch. Em ol i kam lo protectim interest blo ol tu. IMF tu laik protectim interest blo ol. Ol narapla lain tu givim mani lo yumi tu laik protectim interest blo ol. So mi laik tok olsem, plis, yupla i tingting gut na yumi mas toktok wantaim ol leaders blo yumi. Em ol i go insait lo palamen lo makim yumi, ol i no go insait lo makim ol yet. Na nogat wanpela man i adresim cost of living crisis insait lo kantri blo yumi. Na mi tok save olsem, planti lain i no gat wok, planti lain i no gat kaikai long kaikai, planti lain i painim hardship long olgeta families insait long kantri. Na population bilong yumi wok long grow fast, ol pikinini wok long go long skul, but ol i no inap long kisim wok. Every day mipela harim dispela same story. Planti ol hevi ol sa karim i kam long mipela ol memba tu. Ol i harim tasol. Sampela taim ol i no wokim right decision long floor bilong palamen long traim long yumi solvim dispela problem. Em bikos, yu save, politiks i go wok long go pas. Olsem na ol i no tingting gut long yumi stretim hevi bilong kantri bilong yumi. Na narapela bikpela samting we kantri inap long wokim planti employment opportunity na business opportunity long ol manmeri bilong yumi, em long we foreign direct investments sa kam insait long kantri long en. Na when you have zero foreign direct investment, almost zero foreign direct investment in the last 6 years. Em zero min olsem, no gat wanpela man long outside, traipela businessman, laik karim mani i kam insait long PNG na tok olsem, "Ei, mipela laik halvim yu long wokim bisnis." Olsem na yu save olsem, sapos bisnis, dispela kain ol bisnis, bikpela, bikpela bisnis i kam na putim mani insait long kantri, bai mipela no gat opportunity long wokim, painim wok, no gat opportunity long yumi kisim liklik ol kontrak long halvim dispela bikpela, bikpela ol bisnis. Na tu, no gat opportunity bilong PNG gavman na PNG long kisim teks mani i kam insait long halvim ekonomi bilong yumi. So, long narapela sait yumi wok long boroim mani yet, na long narapela sait yumi wok long stopim ol manmeri na givim ol hat taim long kam insait long bisnis, wokim bisnis long kantri, especially ol traipela, traipela bisnisman. Tasol ol i wok long karim ol kain kain ol liklik man long go na kisim tred stoa na wokim ol liklik bisnis we ol manmeri bilong yumi ken wokim long en long ples. Ol dispela kain manmeri ya, ol i opim dua nating na larim ol i kam insait. Tasol ol man long wokim traipela, traipela, bikpela, bikpela bisnis insait long kantri, long karim tausen na tausen manmeri long kisim wok ya, em ol i no luksave long na givim ol isi taim long kam insait na tok, "Orait, listen, lo i stap olsem, yumi bihainim lo na yumi wokim dispela bisnis opportunity insait long kantri bilong yumi na helpim ol pipel bilong yumi." Na ol dispela bikpela bisnis tu i no kam long kam fri, nogat. Em tu ol kam long wokim mani, but yumi mas mekim sua olsem yumi wokim wanpela gutpela deal long kam insait. Na wanpela bilong dispela em i Papua LNG project. Em dispela ya mi sainim pinis long 2018. Na Marape i kam na, yu save, em ting olsem em bai wokim wanpela bikpela bisnis deal na em i go na sensim toktok na em laik kanselim dispela kontrak na ol i wok long toktok i go kam 2, 3 years i go pinis. Now, only to accept the same agreement that I signed. Ol i toktok long sampela liklik, sampela kontrak long sait ya, em ol liklik ol samting. But bikpela main content bilong kontrak, em ol i akseptim. Taim ol i wok long pulim toktok i go kam ya, olgeta prais bilong olgeta samting wok long go antap. Price of steel, price of construction bilong dispela equipment, bilong LNG plant na ol samting, prais wok long go antap na nau, lukim, investor i painim hat tru. Investor i painim hat tru long nau kam insait na tok, mi laik kam taim ya prais wok long go daun, na prais em rait taim long mi kam wokim, tasol nau prais i go antap, so mi mas riviuim gen. So dispela review i go 6 years nau. Klostu bai go 7 or 8 years. Sapos yumi statim long 2018 na 19, nau bai yumi wokim production long dispela LNG na yumi kisim moa mani i stap insait long kantri. Na LNG revenue tu, nau wok long, bilong first LNG revenue bilong ExxonMobil, nau wok long givim gutpela mani i go insait long government revenue. So sapos second one start long taim, bai ol i kisim gutpela mani long mekim sure olsem yumi ken provaidim gutpela services i go insait long ol lain bilong yumi insait long kantri. So sampela taim ol decision ol leaders bilong yumi laik wokim tu, dispela kain liklik pride bilong yumi na dispela kain liklik jealous pasin bilong yumi na tingting olsem, nogat, mi save moa na narapela man i no save na mi mas mi wokim long laik bilong mi. Em orait tu, tasol yu mas wokim long level bilong experience na level bilong we wok ken kamap gut. So mi save olsem, investor confidence em i wanpela bikpela samting. Bikpela samting. So mi laik tok olsem, mi wanpela bilong ol dispela, bai yumi toktok long, yumi mas bildim economy through building investor confidence insait long kantri bilong yumi. Em wanpela bilong economy. Na tu adresim dispela IMF lain ya, mi sa ting olsem, em inap. Tru tru, ol i kam stap wantaim mi mas tokim ol, em inap na yupela pasim ofis bilong yupela na yupela go. We have done it before, and we will do it again. Na long sait bilong, you know, planti lain husat birua liklik long mi long politics, mi sa, em rait bilong yupela long toktok. But plis, yupela skelim ol tingting gut na yupela kisim gutpela toktok long wokim na tok olsem, yupela mas i gat evidens lo olsem akiusim ol manmeri i go kam. Mipla ting olsem, yu save, taim ol i akiusim mi lo kain kain sin na kain kain korapsen na kain kain samting, orait mi tok, mi resign nau. So mi resign na displa wok ya mi givim lo ol yangpla ya. Na mi tok, yupla traim. Na ol i traim na yu lukim. Wanem samting kamap nau, 6 years. Mi no go hait lo wanpla hap lo Afrika, o mi no go lo sampla hap lo Australia, o Amerika, o England, o sampla hap na mi go hait i stap. Nogat, mi stap ya. Olsem na mi save olsem, em kantri blo yumi. I no kantri blo narapla man. No gat narapla man bai kam na helpim yumi. Em yumi yet mas sanap lo strong blo yumi, na yumi mas karim wok we em mas benefitim ol manmeri. So mi amamas olsem, taim yumi toktok taim, yumi toktok lo mak. Yumi toktok lo yumi helpim kantri. Yumi toktok lo yumi strongim sindaun blo ol manmeri blo yumi. So mi save olsem, wan o tupla man bai, bikos lo politiks bai tok olsem, yeah, orait. But mi no ekspektim olgeta manmeri lo agri wantaim mi. Sampla taim tingting blo mi tu bai i go sot liklik. Na yu husat saveman i gat longpla tingting, yu ken kam na tok, "Ei, papa, mi harim toktok blo yu tasol yu go sot lo displa hap, so mi laik helpim yu lo soim yu displa rot." Em we blo bildim kantri em displa. I no we blo yu go na tok baksait lo narapla man, na tok jeles lo narapla man, na raun raun na painim kain kain excuse lo bagarapim man. Yupla i save pinis, lo sait blo lidasip blo yumi. Planti tok olsem, "Ei, nau yu wok lo tok planti tumas na taim yu stap long gavman taim, olsem prime minister taim, yu no sa kam lo Facebook na toktok olsem, nau yu mas play politiks na toktok." Ya, em tru, em gutpla olsem assessment yupla i wokim lo pasin blo mi. Yu sa, lo sait blo stap lo gavman, lo taim yu ranim gavman, i gat sistem blo confidentiality. Taim yu wokim decisions insait lo NEC, o taim yu wokim decisions we ol narapla department mas karim aut ol displa wok, em sampla samting blo gavman, em yu mas kipim secret lo lukautim interes blo kantri na sekyuriti blo kantri. So, i no min olsem prime minister em radio announcer o talkback show host o samting na klostu klostu bai em bai kam na sindaun wantaim olgeta manmeri na wokim displa kain ol toktok mi wokim today. Na secondly, em olsem, em firstly mi stap lo gavman taim, em i restrictim mi. Secondly, mi stap lo opposition, em nau wok blo mi lo opposition. Em yu mas exposim planti samting i go bagarap long en. Em mi mas kam lo displa kain we lo displa taim nau mi wokim long en, lo tok olsem, nogat, displa em i rong, displa mi lo tingting blo mi em i rait, o displa bai benefitim kantri blo yumi. So, you know, sampla taim yumi skelim tingting taim, yumi tingting lo displa we. Taim yu stap lo opposition, em yu mas hailaitim ol displa samting. But opposition tu, yumi no ken pairap nating nating. Yumi mas i gat evidence, evidence tok olsem, ei, brata, yu minista tasol yu karim department blo yu go lo rong we. Na displa samting kamap, so yu eksplenim lo kantri. Traim stretim toktok, so yumi olgeta mas klia. Em lo displa we tasol. So, no ken ting olsem, bikos mipla stap lo gavman na mipla hait na raun na wokim kain kain hait decision, nogat. Na lukim, sampla decision mipla wokim long en ya, em kamap open nau ya. So, sapos mipla i wokim sampla decision we em rong, em okay, system i stap, system mas na skelim na tok, nogat. Yu wokim decision lo rong we, yu wokim decision lo right we. So, yumi olgeta can be held accountable to actions blo yumi olsem ol leader. Em leader ya, i no wanpla isipla samting. Em i no wanpla isipla samting. Taim yumi toktok lo leadership taim, taim olgeta man sa, yumi olgeta sa resis, tausen tausen manmeri insait lo kantri. But taim yu lukim taim, tru tru, ol displa tausen tausen manmeri nau, olgeta i go mauspas na i stap. Planti blo ol laik sanap na ol tok, mi bai go na wokim displa wok, na bai mi wokim displa decision, na bai mi wokim displa haus o displa rot, na displa kain ol toktok. Na ol bai tok, mi bai go na paitim corruption o samting. Wai na yu lukim olsem ol corruption samting kamap na yu no laik lo toktok? Em displa kain ya, you are condoning. Yumi olgeta wok lo tok, em orait. Hevi i stap, challenge i stap. I gat planti problem long country, but no ken worry, keep going. Na you look at law and order situation in the country. Taim yu lukluk long, why is law and order collapsing in the country? Tu, yu lukim, long lukluk bilong mi, mi luksave olsem planti hap decisions bilong government, em i no go stret, na taim decisions bilong government i no go stret, ol manmeri kisim tingting i rong. Taim ol i kisim rong tingting, na dispela ol hevi bilong ol, na tingting bilong ol, ol no gat wanpela man i harim ol. Mi laik tok save olsem, you know, em sapos yu no go na sindaun na tok, orait, hevi i stap olsem, yumi traim long fiksim dispela we. Sapos yu no go na sindaun na eksplenim, ol yet bai wokim decision bilong ol. Ol yet bai toktok olsem, o, orait, man ya les long harim toktok long mi, so mi yet mas wokim decision. Taim ol wokim dispela kain pasin, nau yu lukim, just breakdown on law and order, because people are taking law onto themselves. Nau yu lukim planti hap long kantri, planti man wok long kisim bak hevi nau, planti, there's been more murders in the last 6 years than the history of our country. Even yumi gat ol tribal fightings bipo i kam tu, i no gat dispela number of manmeri sa dai. Planti hap long kantri nau, 18, 20, 21, 22 manmeri wok long dai long same time. Na ol dispela man ya, no gat wanpela man ya ol i arestim. Even ol polisman, planti ol polisman dai, I think ol man narapela taim, last week samting, ol toktok na tok, klostu olsem more than 20pela polisman wok long dai. Ol dispela man dai tu. I no gat planti man ol i arestim, ating wanpela tupela man tasol. Na, why are we allowing that to happen in our country when people are not held to account for their activity or criminality or their actions? Na taim yumi wokim olsem, ol manmeri long ples tok, "O, olsem na mipela sa olsem, man ya go kilim ol manmeri tasol, em wok long raunraun na wokim moa problem. So mi tu mas i go na stretim hevi bilong mi long ples long dispela we." So it is now you can see, because of lack of political leadership and the sort of decisions that we are making and the lack of stability in the villages and the community is now creating this lawlessness and the increasing youth population in the country. So taim yu lukim youth population bilong yumi, it is exceeding em yumi ol narapela ol lapun manmeri tu. For the first time, I think youth population bilong yumi, em i abrusim over 50, 51% i go antap olsem. Klostu bai i go klostu long 60%. Em min olsem, ol manmeri under the age of 25 years age. So, taim yumi lukim dispela kain population we ol i no gat proper training, na ol i no gat proper wok, na ol i wok long statim family, na family pressure wok long kam long ol, na ol no save long hendelim. These are sort of things creating rise to lawlessness in the country, because people are finding it difficult to survive. So taim yumi, em wanpela reason. Na narapela reason mi lukim public na people bilong yumi, ol i lusim trust na respect long police force bilong yumi. Ol i no gat bilip long polis fos bilong yumi. Bikos planti hevi ol manmeri i fesim, sampela taim ol polis fos sa wokim na ol kisim hevi. Na tu, ol polisman ol yet, polisman na meri ol yet, ol i no gat respect long command structure bilong ol insait long kantri. Em ol senior polisman insait long kantri ya, ol i no gat respect long ol. So when you have a breakdown in rank and file, you have a problem giving directions na giving orders long adresim ol. Taim yumi luksave long last few years, luk olsem command bilong police structure i wok long bihainim toktok bilong politics tasol. Ol political leaders na ol man wok long givim ol direction, ol i kalap long hia, ol i no pinisim dispela wok, na ol i kalap long narapela wok, ol i no pinisim dispela, kalap long narapela wok. Na yu lukim ol i wok long go long dispela direction. None of the, except one or two ex-policemen who are in parliament, no one else has got the experience and training to do the work of the policemen and women in the country. Only ol polis manmeri ol yet tasol. So mi save olsem, na polis manmeri bilong kantri bilong yumi i no gat respect long command bilong police force na ol hierarchy bilong police force long kantri bilong yumi, yumi gat problem. First thing the government needs to do is to encourage and restructure the police force. Em ol commander ya, wai na yumi no senisim ol man? And why is so special about all these people? If they are not performing, you could say, "Sori, yu brata bilong mi, yu family bilong mi, yu wantok bilong mi, tasol taim bilong yu long move on, na yumi painim narapela man." Planti Papua New Guineans husat i lavim kantri bilong ol na ol i disiplin long wokim dispela wok ya, em ol pulap i stap insait long kantri. But yu save, taim yumi wok long directim ol man long political cases bilong yumi na political motivation bilong yumi, em na olgeta system wok long bagarap insait long kantri. Na mi harim olsem dispela influence na kain kain ol liklik rabis pasin bilong yumi ya wok long krip i go insait long judiciary nau. Go direct na toktok wantaim ol man i harim kot na ol dispela kain samting ya, i no save kamap bipo. Prime Minister i no save pikim ap phone bipo na kolim Chief Justice o wanpela magistrate o ol dispela kain, o minister i no save wokim ol dispela samting. Em yu bai held in contempt. You cannot question people and their decisions. Em dispela kain fear sa stap bipo lo taim blo yumi ol lapun sa stap insait lo gavman taim. So nau nogat, em luk olsem em isi ya. Olsem yu sanap lo rot taim yu lukim narapela bikman i kam lo harim kot i kam i go, yu sanap toktok wantaim em na tromoi nek long em na dispela kain em kompromaisim ol institutions bilong gavman bilong yumi, institutions bilong kantri bilong yumi. So mi ting olsem em i nau kamap inap nau. So mi ting olsem nau yumi mas painim narapela we. Na Marape taim em i kamap prime minister taim, em i tok olsem em bai promotim kantri lo votim prime minister. Na tude em i go na em abrusim dispela toktok na pasim section 145. Mipela lo opposition, mipela i no interes tumas lo, sapos em i ranim kantri gut na olgeta samting i go rait, mipela i no interes tumas lo putim vote of no confidence. Sapos em ranim kantri, em ken ranim i go 2027, em sapos em ranim gut. Tasol mi save olsem close to 85 or 90% bilong population long kantri bilong yumi, ol i les long dispela gavman na we ol i manesim kantri bilong yumi. Olsem na mipela tok, oke, yumi testim. But tru tru, em Marape em i wokim commitment long kantri, em wokim planti commitment, but he is still yet to deliver one. Wanpela bilong dispela commitment, mi save olsem planti ol lain yumi salim toksave na i go kam long tonight's toktok. Ol i askim, wanem sistem bai wok gut long kantri? Mipela long taim stap long gavman taim, mipela salim Law Reform Commission long go all throughout the country. Mipela westim planti mani na ol i go visitim planti district, planti LLGs, planti villages, provinces all throughout the country. Na ol i submitim report i kam long parliament. Na taim gavman senis taim, dispela report i go long ofis bilong Prime Minister. Na ol i no tebolim dispela report insait long parliament. Tasol mi save long dispela findings bilong dispela report i tok olsem ol manmeri ol yet laik votim gavman bilong ol, prime minister bilong ol i go insait. So sapos that's a system that our people want, we must give it to them. And then Marape ken i go long election na tok olsem, okay, mi laik kamap prime minister, so mi laik putim han bilong mi go antap. Then you get in. So dispela bai yumi separatim. So executive government bai stap outside. Na parliament em yet mas stap inside, na taim executive government na prime minister na ol minister i go paul na wokim wrong decision, they can be summoned by the parliament to come and answer, why is this happening? So we make parliament become more and very independent. Em dispela kain system we em i olsem presidential system, but yumi ken wokim long level bilong yumi long Papua New Guinea. Mi laik tok save long kantri olsem tu. Narapela em wanpela we long sapos yumi gat dispela election long go inside long same way inside long 2027, mi tok, mi anaunsim tude olsem mi instructim ol lawyer bilong mi long wokim wanpela constitution challenge olsem mi party leader bilong People's National Congress Party long dispela provision we taim bilong Mekere government ol i putim i go inside. Sampela provision bilong dispela law, olsem long integrity of political parties, court, Supreme Court i rausim. But wanpela question, dispela question, husat man i challengim long dispela case bilong integrity law ya, em Honourable Governor bilong Western Province dispela taim, Honourable Danaya. Em i no askim wanpela question about the invitation long fomim government. Husat party i winim bikpela namba. Long ol narapela hap long world we yumi gat sem kain gavman sistem bilong yumi, em min olsem party winim 51% plus, o 50% plus 1, em dispela party bai kisim invitation. But long kantri bilong yumi nau nogat party, olsem mipela tu benefit long dispela lo, em tasol ating nau i kamap olsem em i no rait lo bilong kantri. Yumi givim invitation long ol party i gat namba less than 50 plus 1. So ating taim i jes kam long yumi lukluk long dispela, mi ting olsem dispela em i unconstitutional. Mi laikim Supreme Court mas riviuim dispela long yumi klirim any doubt whatsoever. So yumi ken go na taim yumi kam long forming government, em yumi mas go long wanpela we. Wai mi tok olsem? Bikos taim lo, sapos lo yu lukluk long Australia, bai yu luksave olsem taim Governor General bilong Australia i askim wanpela party bilong Australia long kam forming government, em i luksave olsem ol i kisim 50 plus 1. Ol i no save go long parliament na votim prime minister. Em Governor General invitation, em tok, "Nau yu fomim gavman, so nau yu kam na yu fomim gavman na kam na mi swearim yu in." Ol i no save go long parliament. Same thing long Canada na ol dispela mama lo yumi kisim long England. Long England tu em wankain pasin sa kamap. Tasol long Papua New Guinea yumi senisim. Yu mas kisim invitation, na olgeta man pret olsem, o, dispela pati bai namba fomim gavman, so olgeta man ron i go long dispela pati. Ol i no gat bilip long pati tu. Em long taim bilong ileksen ol tok nogut na tok nogut i go kam na wokim kain kain name calling i go kam, tasol taim bilong fomim gavman ya nogat. Ei, yumi stap wantaim nau. Em dispela kain giaman pasin tasol wokim na integrity bilong ol man tu i go bagarap. Because you say one thing and do something completely different. So mi lukim olsem, sapos yumi laik tekim vote long parliament, then you don't need an invitation. Sapos yu laik, yumi bilip long invitation, then yumi mas givim long husat man i gat 50 plus 1. And then invitation bai yumi gat validity long dispela. Em i gat mining long dispela, na em min olsem majority bilong kantri i gat mandate givim long dispela man o dispela pati. So, but we can't have both. So dispela confusion yumi mas stretim na mi tok save long yumi olgeta olsem bai mi karim i go long kot long yumi klirim dispela lo. So mi save olsem yumi planti ting olsem mipela wok long pleim planti politiks na toktok i go kam tasol. Mi ken tok save olsem, opposition really, sapos gavman em i harim toktok bilong ol manmeri, gavman i harim toktok bilong sampela toktok yumi wokim na sampela suggestion yumi wokim, gutpela o nogut, asesim na lukim na harim toktok na wokim wok bilong manesim kantri gut, em no gat nid long ol vote na ol samting. Yumi ken wok bung wantaim. But planti giaman toktok, planti polisi i no gat gutpela plen na anaunsim nating nating. Olsem dispela polisi bilong yu tok, o, sapos yu no gat wok na yu youth, yu kolim mi, mi prime minister, so bai mi painim wok bilong yu. Na dispela kain ya, plis, you know, em i impossible to do. Yu save, hamas milion yangpela manmeri insait long kantri i no gat wok na stap na yu givim dispela kain expectation na hope olsem, em prime minister bilong yumi toktok, so em bai isi. Nogat, that's impossible to do. Em dispela kain, ol dispela samting ya, yumi no ken wokim dispela kain toktok. Na so yumi tok, o, bai mipela wokim 1 million jobs. Dispela kain, tru, em gavman em hat long wokim opportunity bilong wok. Government is not capable of producing more jobs. Em dispela wok ya sa kamap insait long ol lain bilong private sector tasol. Ol lain bilong private sector bai, sapos yumi gat foreign direct investment kam insait, sapos yumi gat investor confidence, bai yu kisim gutpela toktok bai kam insait. But gutpela opportunity bilong employment bai kam insait. But krietim wanpela we long yu tok bai mi krietim 1 million jobs ya, we have to be realistic in our announcement. Nau yumi tok, o, yumi go anaunsim olsem 2025, bai yumi kamap olsem food bowl, bai yumi provaidim olgeta kaikai bilong ol kantri insait long Asia Pacific region na dispela kain. Agriculture, yumi no developim gut. We can't even feed our own people properly. There's no food security. Na yumi wok long import i go kam ya. They should put more money in land restoration, land mobilization. Dispela ol program ya, em stap pinis na yumi statim na tasol, yu save, nupela ministry i go insait, nupela departmental head i go insait, ol i wok long senisim tingting, toktok i go kam. Na all these programs kamap olsem nating na i stap ya. So mi ting olsem em i gutpela bai yumi sanap gut na luksave long putim sampela tingting na plan na vision insait long kantri, we kantri inap long, yumi ken bilip olsem bai yumi inap long deliverim what is achievable. Yu save, dispela plan ya i no stap long gavman tasol, long private sector tu, ol man tu save wokim. Every year ol i gat budget bilong ol, ol bai tok, this year mipela bai wokim bisnis olsem, olsem, olsem. Ol sa skelim na wokim plan na i go na traim long deliverim. Na sapos ol lukluk long review bilong ol throughout the year, na sapos ol i sot o i go gutpela, then they review the plan. So it's an ongoing exercise. So government should need to operate as if it's a business for the people insait long kantri, na mi tok olsem. Mi amamas tru long yupela joinim mi tude long dispela toktok bilong yumi. I gat planti problem i stap. But long sait bilong law and order, mi toktok ya, senisim command structure, senisim pasin, because sapos rank and file i gat respect long leadership, bai ol i harim toktok long leadership. Em olsem yumi ol manmeri ya. Sapos yu gat respect long leadership bilong man long ples, o kaunsela, o lida man long ples, bai yu gat respect na taim em toktok, yu bai harim toktok bilong en na tok, orait, mi bai bihainim tingting bilong en. Gavman tu wankain. Sapos ol pipel na manmeri i gat respect long gavman, bai ol i harim toktok na wokim pasin long dispela we. Mi amamas olsem, yu save, yumi gat planti hevi, tasol kantri bilong yumi, em mipela wanpela tolerant kantri. Yumi gat pasin bilong bel isi. Em i we yumi lukluk olsem, em i inap long yumi gat opportunity long maintaining peace and good order insait long kantri. So yumi mas bihainim dispela tingting we ol manmeri i already gat na pasin i stap pinis. Sapos yumi bihainim tingting bilong ol manmeri, society bai stap orait. I think it's better that yumi go bek long system we yumi laik wokim, nau yumi gat village court magistrates, yumi gat ol village councillors, yumi gat village peace and good order. Ol dispela man ya wok bilong ol insait long wan wan community, yumi mas stretim. Yumi putim planti bilong ol long payroll pinis. But i no gat wanpela man i coordinatim ol, mekim sure olsem, supervisim na tok olsem, ol dispela man mas tekim ownership long issues long wan wan haus lain o wan wan tribe. Nau yu mas putim especially village constables long wan wan ward insait long kantri bilong yumi, we ol i ken stap klostu wantaim ol manmeri, na ol i ken mekim sure olsem ol i mas save long sampela problems i stap insait long community, they are already aware of it. So they can go to the district na tok, "Ei, village bilong mi gat dispela kain hevi i stap. Klostu bai ol kros pait long dispela graun, so plis yupela salim ol dispela saveman long fiksim dispela hevi long kam long ples." So we need to go down to that level of micromanaging in the country. And I think by that we can start rebuilding the respect ol man long community na ol lain long kantri bai i gat insait long police force bilong yumi. This village constable system must be, and the village government system must be, at least lifted up using, mipela gat ol ward pinis, i no wanpela nupela structure. We are trying to make sure that the structure that we have is functioning well. Sapos no gat leadership long ples, em olgeta man leader ya. Em ol yet bai wokim toktok bilong ol na em every family leader, family bai wokim decision bilong ol yet. We need to go back to a place where yumi gat pasin bilong yumi wok bung wantaim. Since taim mipela sampela stap long ples na kirap na slip long ples taim yumi yangpela, mipela sa lukim planti community works sa kamap. Sapos wanpela man laik wokim haus long ples, olgeta man bai go na halivim em. Na taim ol i pinisim haus, bai ol i bai kukim mumu na sindaun na kaikai na stori na em, dispela man i wokim haus lain i gat dinau long halivim ol narapela insait long community. Em pasin bilong ples i stap pinis. Na second thing, long sait bilong wokim gaden tu, wankain. Wanpela man laik wokim traipela gaden, olgeta man bai go na halivim. So ating ol dispela pasin bilong tumbuna bilong yumi na ol pasin we givim bel isi long ol community long yumi stap hia, I think that's the way for us to process. So yumi, gavman mas lukluk long strongim ol dispela samting. Dispela kain ol pasin bilong yumi toktok long wokim rot i go insait long olgeta hap long kantri ya, em gutpela tingting. Em gutpela tingting. But taim bilong en bai kam, taim yumi gat excess amount of revenue, excess amount of money, na surplus balance and balance, surplus budgets and things, mani bai stap, taim bai yumi go long dispela level. Nau yumi no gat mani na liklik mani yumi gat ya, yumi putim long wanpela liklik kona long hapsait, givim wanpela traipela project long wanpela memba long hapsait. Na ol dispela projects ya are not coordinated and it's not delivered into building the economy and building the country and building the infrastructure of the country. Hau na bai ol manmeri bai kisim sevis? Em long dispela we, yumi nau i gat bikpela hevi i stap insait long kantri. So mi wari long kantri bilong yumi. Na sampela bilong mipela, em mak bilong mipela i ritaia. Sampela bilong mipela, you know, dispela ol wok nabaut, em yumi privilege long kisim na wokim wok long kantri, long mak bilong yumi. Tasol taim yumi lukim kantri i no ran gut, hau na bai mipela ritaia? Bikos planti man i pret long toktok. Sampela bilong mipela, mipela papa bilong kantri, mipela mas sanap na tok, "Ei, yupela i wokim rong long dispela we." I no min olsem mipela hangre long pawa, o mipela laik go bek na kisim pawa. Nogat. Sapos dispela kain we em klostu, klostu, bai mi yet bai putim nem bilong mi long yumi pusim vote of no confidence, ya. But, yu save, sampela mipela bikman i givim liklik tingting long yumi. Sampela ol lapun long ples givim sampela tingting long yumi. So pasin bilong rispek na pasin bilong givim bel isi i stap long yumi na mipela i no man bilong sanap na toktok na pairap nating nating. Mipela sindaun isi lukim na sampela samting i go rait, mipela givim bel isi na amamasim na tok amamas long ol man. Sampela taim sampela samting i go rong, mipela sindaun isi na tok, "Ei, yu rong long dispela hap." So mi ting olsem yumi mas go bek long pasin bilong ples, pasin bilong yumi rispektim each other. Na mi save olsem, bipo mi pinis, mi tok gen, planti taim mi sa tok bipo. Kantri bilong yumi ya, i no olsem narapela ol kantri insait long world, you know. Mi, dispela ol wok wokim na givim mi opportunity long travel long planti hap. Liklik save bilong mi wokim na mi travel long planti hap na mi luksave, ol i no gat planti ol sampela resources na tingting na pipel na bel isi i stap olsem insait long kantri bilong yumi. Mipela em wanpela laki kantri tasol. Yumi ol manmeri em yumi orait tasol, em yumi ol leaders tasol yumi bagarapim kantri, ya. Yumi leaders tasol, but yumi ol leaders tu, yumi wokim intentionally. That's the problem in the country. So mi hope olsem ol leaders tu bai senisim pasin na tingting bilong ol. Firstly, lus tingting long ol projects. Lus tingting long ol mani, tok, o, district bilong mi bai misaut long DSIP, na district bilong mi bai misaut long project. Nogat. Mi stap long opposition nau 6 years. Bipo mi stap 6 years tu, long dispela 25 year career bilong mi, mi stap long opposition. Yes, planti taim ol pipel bilong mi misaut long ol projects, but ol save olsem mi lida bilong ol. Mi wokim gutpela pasin long sanap na wokim strongpela, strongpela toktok long strongim tingting bilong ol, strongim sindaun bilong ol. Na ol i save olsem mi wokim rait pasin, so ol sa givim bel isi long mi long kam long palamen. Ol i no sa givim mi hat taim. Na sapos ol lida bilong yumi i stap insait long palamen nau, ol i gat dispela bel isi na bel hevi long election bilong ol long 2027, em bai yu kisim hevi long 2027. Bikos pasin bilong yu na tingting bilong yu na decision bilong yu na toktok bilong yu na wokabaut bilong yu, em i no fit long lukautim ol manmeri. Em yu wokim ol decision ya, i no long benefit bilong ol manmeri. Olsem na ol manmeri bai les long yu long 2027. So tingting gut na yumi wokim ol decisions long benefit long kantri bilong yumi. Na bai mi pinisim toktok long hia. Nau olsem parliament session wok long stat pinis. Mi hope olsem em bai i go long regular intervals, rather than yumi surukim parliament i go longpela taim, longpela taim liklik. Na sampela taim traim long avoidim ol question time na traim long avoidim ol grievance debate na traim long pasim maus bilong ol memba long toktok na harim ol dispela hevi bilong ol manmeri i go insait long parliament. Sapos ol wokim olsem, bai mi continuously kam na yumi stori olsem. Mi save, sampela bilong yupela i no sapota bilong mi, sampela bilong yupela sa les long harim toktok bilong mi, em orait. Em oke, mi understandim, mipela stap long fri kantri. Sampela bilong yupela sa wokim sampela kain gutpela toktok na amamas toktok long mi. Sampela bilong yupela sa wokim kain kain toktok we no gat diksenari ken eksplenim long tok bilas long mi na tok nogut long mi. Tasol em orait. Mi forgivim yupela olgeta. Na God i blesim yupela. Tenkyu na gutnait tru.